Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia ma e afiafi nei. Fakamua, ko e maama he aho nei ne foaki he takitaki he matakau kautau ha Niu Silani, 39 e ulu maka mo fakamailoga aki a lautolu e tau kautau ha Niue, ne o atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi ke he Hanan International Airport. Ne fakalataha atu a lautolu e tau lilifu he fakatufono, tau magafaoa he matakau kautau ha Niue, takitaki he matakau kautau mai i Niu Silani, New Zealand Defence Force, mo e Komisina Tokoluga ha Niu Silani ke he fakaholoaga nei. Ko e tau ulu maka fakamailoga nei, ne kua ta mai ai ki Niue, ke fakamanatu aki a lautolu e tau kautau 39 ha Niue, ne o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ne hukui he Agai Palemia ha Niue ko e Lilifu Ikipule Honourable Richie Mautama e Fakatufono ha Niue mo e tau tagata Niue ke moua e tau ulu maka nei. Ko e foakiaga he tau ulu maka nei, taha talahauaga mahuiga kua liuaki mai ke he motu nei ko Niue. Pehē mai e takitaki he matakau kautau ha Niu Silani ko Alexander Brunt, ko e tau fakaholoaga mahuiga lahi a nei, ke manatu mo e fakamailoga aki a lautolu e tau kautau ha Niue, ne hohoko atu ke he felakutaki nei. Pehē mai foki e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko e Lilifu ko Don Higgins ke he haana fakamatalaaga, e lilifu mo e mahuiga he tau koloa nei, tau talahauaga mo e tau matutakiaga ha Niue mo Niu Silani. To ta atu e tau ulu maka 39 nei ke fakatutū ai ke he tau maaga i Niue, ke maeke ai he tau magafaoa he tau kautau nei, ke manatu a lautolu ne hohoko atu ai ke he felakutaki nei. Taha fakaakoaga ne fakahigoa ko e Parliament Maximising Effective Workshop, ne kua tauteute ai he Fono Ekepule ha Niue ke he 4 e aho, kamata ai he maama he aho i neafi. Ko e tau fakatokaaga nei kua tauteute ai ke he Scenic Matavai Resort, ke lata mo e tau fuata, mo e tau fifine ha Niue. Ko e fakaakoaga nei ne fakahigoa ko e Parliament Maximising Effectiveness Workshop, ne kamata he aho 24 ke hoko atu ke he aho 27 ia Aokuso 2026 ke he Scenic Matavai Resort. E fakaakoaga ia ke he magaaho nei, kua hoko ki ai e faahi gahua, ke fakamahomo atu e hokulo he iloaga he tau fuata mo e tau matua fifine, ke he aga mo e mahani he Fono Ekepule mo e tau gahua ke he Fono Ekepule. Tuga ia he viliaga ha tautolu he tau nei, tokofitu e matua fifine kua hoko ki loto. That's na 35% e ka ha, he tau kua hake fakahaga. Ti mai ia lautolu ia fuata e falu he tau matua fifine. Ka ko e onoono ki ai ke he magaaho nei, ke fakaunu ki mua mo fakamahomo atu ha lautolu a iloaga, ke he tau fakaholoaga, ke he motu ha tautolu, hagaao ke he tau gahua ia ha he Fono Ekepule. Ke maeke a lautolu, ke moua ha lautolu a leo, mo e fakakite. Ai tuga ia mai fakamua ka ha pehē a tautolu, ai mitaki lahi ke he tau matua fifine, ha kua nākai vili he tau matua fifine e tau fifine. Ka ko e magaaho nei kitia fakahaga, ha ko e omoiaga mai foki he tau kautū kaufakalataha, ke fakatatai tuaga he fifine mo e tagata taane. Ti kitia he magaaho nei ka, kua kamata tuai e tau matua fifine ke vili ne lautolu, lautolu, ti pihia ne tau fuata, ke kitia ne lautolu ha lautolu a tau hukui ki loto ke he motu, ke he Fono Ekepule ha tautolu. Ti ko e onoono pihia ka ha, ke fakahagahaga mitaki e iloaaga ha lautolu. Ha ko e kitia ke he magaaho nei ka, malolō e tau matua fifine mo e tau fakaholoaga he motu ha tautolu, ke he fakatufono, i loto he fakatufono, ko e tau matua fifine, ko e tau fifine ne takitaki e tau faahi gahua. Ti onoono ka ha ki mua, neke hoko ke he tau magaaho i mua, kua hoko mai e tau matua fifine ke he falu he tau tutūaga ne fai uta he tau mamatua taane he magaaho nei. Ai ko e mena kelea he haaku a talahau, ko e aga mo e mahani he tau momoui ka ha, ke iloa e tau fakaholoaga ke auloa ki ai. Ka e pehē e tau patu taha na tuga ia ne fa talahau, lata ni e matua fifine mo kaina, ka e mogonei, kua pule e matua fifine ke he tau faahi gahua he magaaho nei. Maeke foki e tau fakaakoaga nei ke fakamalolō aki e tau takitaki he tau matakau he tau fuata ha Niue, ke iloa mo e maama e tau puhala ke hūhū atu ke he Fono Ekepule mo e tau takitakiaga ke he tau maaga. Ko e aho i ne afi, fakamalolō ni e aho i ne afi ke he tau fuata. Ka e onoono au ke he tuaga he tau fuata, liga tokofā a lautolu ne moua ke he tuaga numela ia ka ha he tau moui, mai he 15 e tau tau ke hoko ke he 35 e tau tau. Ka ko e tuaga i ne afi ne fakatutala a lautolu, po ke maeke nakai ke fakatolomaki hake e numela, ke maeke e tau fuata kua oti mai mo e tau fakaakoaga. Kua maeke foki ke kitia e lautolu e aga mo e mahani he nofo magafaoa, ke kitia e lautolu ka e na pihia e aga mo e mahani he moui. Ha ko e tuaga ne tamai foki he fakakiteaga i ne afi, 15 e tau ke he 29. Uta tua ka hake ai, ka nonofo agaia he tau fakaakoaga he tau tama ia. Ai la hoko mai ke he tuaga momotua, ke nonofo i motu, mo e fai magafaoa, mo e kitia e tau mena kua lata ke lagomatai ai ke he tau tagata i motu. Ko e falu he tau lekua ne kua fakatutala ki ai he tau fakaakoaga nei, ha kua nākai lahi e tau fakaakoaga mo e tau puhala ke fakaohooho aki e tau fuata mo e tau fifine ke he tau fakaholoaga fakapolitika. Ko e taha nā haku a mena ne onoono ka hake ai, ke malolō mua atu ke he tau fuata. Ke malolō e tuaga ha lautolu kua tutupu hake he magaaho nei, ke uta e tau gahua. Ti kua lata foki ni ke he tau mamatua ke mailoga ka ha, ko e tau fuata ko ne mai ke fakatokatoka age, fakahaga ki a lautolu, ka e ua tautaofi koa ka neke ofo ni kua mole e matua mo ia ko e ai ti fai tagata, ka e ua ke nofo e matua ke ke fakatonu atu ka ha, fakakite atu. Mo e malolō foki e fuata ke kitia mai, a ko e matua mo ia agaia ni a ko ne fakatonutonu mai. Ka ka pehē mole e matua ti ai fai ke haga ki ai e fuata. Liga maimaina ka ha e fuata ke moua taha omoiaga ke he tau fakaholoaga. Ko e tau fakaakoaga nei ne kua taute oti ai i lalo hifo he fakaholoaga ko e Pacific Parliamentary Effectiveness Initiative, mo e tau lagomatai mai he matakau UNDP. Moua mai he tau fuata ne afi, nākai hagahaga mitaki e tuaga he tau fuata, tali mai he uta he fakatufono e kaina he tau fuata. Ti tali mai he magaaho ia ka ha, ai ti fai kaina e ti fanau ke o ki ai, ti ko e tuaga ke he Youth Council, ai ti kitia mitaki ka ha ke he magaaho nei, ti manatu, kua oti e fakaholoaga ia, kua lata tuai e kaina he tau fuata he liuaki. Ke liu a lautolu ke ati hake ha lautolu a tau fakaholoaga he Youth Council ha tautolu a motu. Ka kua kitia ke he magaaho nei ka ha kua malamala tuai. Ai e ni falu a maaga ne tau matakau ne kua tumau agaia. Ka ko e taha manatu lahi a ia he tau fuata ne afi, ke liuaki mai ha lautolu a kaina. Ne age ka ha ne nonofo e tau tagata o mai e tau Saina taute e tau puhala tū. Oti ka ha e vala he puhala tū, liuaki age e kaina he tau fuata ka ha ke liu a lautolu ke ati hake ke he magaaho nei. Taha matakau feua sipote ha Niue ne fakahigoa ko e Muay Thai Fighter, mo e ha lautolu a tau amaamanakiaga ke he taha fetoko lahi ke he motu ko Niu Silani, ke he mahina ha Oketopa. Pehē mai a ia e takitaki he matakau nei ko Zack Fatamaka, lahi e ha lautolu a tau amaamanakiaga ke he feua nei, kamata mai he mahina ha Fepuali, mo e kitia e malolō mo e makaukau he tau fanau ke he tau fakaakoaga sipote nei, tali mai he magaaho ne kamata ai. Ha lautolu a tau amaamanakiaga ke fenoga atu ke lata mo e taha fetoko ke he motu nā ko Niu Silani. Pehē mai foki a Zack, mahuiga lahi ke moua e tau maamaaga ke he tau feua nei, he nākai lahi e tau feua pehē nei i Niue ke lagomatai aki a lautolu ne kua manako mo e tau puhala holo ki mua ke lata mo e tau feua nei. Ko ia ne kua amanaki ke fenoga atu ke he motu ko Niu Silani ke lata mo e feua nei, ko Bentley Poihega. Ha ko e haana a manako mo e malolō ke he tau fakaakoaga ke he feua nei, tali mai he mahina ha Me, magaaho ne liu mai a ia i Niu Silani. Pehē a Bentley, manako lahi a ia ke fakatumau e haana fakaakoaga ke he feua sipote nei, ka ko e lekua ni ha kua loga e tau gahua kua lago ki a ia, ka e manako lahi a ia ke tumau haana tau fakaakoaga, mo e manako foki a ia ke kautū a ia, mo e tumau e matutaki ke he tau feua pehē nei. Lahi foki e ha lautolu a tau puhala atiaga tupe, ne kua tauteute ai ke lata mo e ha lautolu a fenoga ki Niu Silani he mahina ha Oketopa. Taha e matakau ne hohoko mai pauaki i Niu Silani, ke gahua auloa mo e matakau ha Niue, ke taute falu a tau kumikumiaga ke he falu a tau puhala ke moumou aki, po ke utakehe aki e tau akau fofō kaina, ko e taro vine. Ko e tau kumikumiaga foou anei ke he fakaaogaaga ke he herbicide gel. Ko e gel anei ke valivali aki e tau lālā he akau taro vine. Mo e tau amaamanakiaga ke moumou he vai nei e akau fofō kaina nei, mo e nākai lauia lahi e falu he tau akau mo e takatakai motu. Tuga ni ne kitia e mautolu, ko e fai matakau a mautolu ne hake mai New Zealand, ne hake mai foki ke lagomatai falu tau gahua ha mautolu he tau kua mole. Ko e tau tagata taute ni foki e tau gahua i New Zealand foki. Ko e fai higoa a lautolu ko e tau Friends of Niue. He kamata mai he tau kua mole, toko 12 a lautolu ne o mai he tau kua mole. Hoko mai ke he tau nei, kua holo hake tei toko 20 a lautolu ne o mai he tau nei. Ti ko e matagahua ha mautolu he pogipogi nei, ko e fai vaikona foou a lautolu ne tamai, tau puhala foou, ke onoono ke he tamateaga he pupu ko e taro vine. Ti ko e gahua ia ha mautolu he pogipogi nei ke o atu mo e lali ke taute e puhala foou nei. Ti maeke a mautolu he mogo ia ke kitia ko e mitaki mooli nakai e vaikona mo e puhala ne taute ke tamate aki e taro vine. Ko e ua lā e faga vai herbicide gel ne fakaaoga e lautolu ke vali aki e tau lālā he taro vine. Maeke he vai nei ke totolo ki loto he taro vine, kamata mai luga he akau mua atu ke he tau akau lalahi. Mautolu ha kitia he ha mautolu a gahua fakamua he taro vine, e uka lahi a mautolu ke keli e vala i luga. Mukamuka a mautolu ke keli e taro vine ne totolo viko e kelekele, e vala ia ke pamu e mautolu. Mo e pihia ni mo e falu ka he tau taro vine ne kamata totolo hake e falu tau akau, maeke a mautolu ke pamu, ai hake loa hake hoko i luga. So ko e puhala e, ko e puhala ke lali ke tamate, e tuku e tama vaikona he tau hokohoko he akau. Ti maeke ke tamate oti e akau ke hoko ki luga. Ka e ha ko e onoonoaga, ka to kitia ni, tau aho i mua, ko e mitaki mooli nakai e puhala foou nei, ko e gahua, po ke ai gahua. Ko e fiha e leva to kitia e mutolu ko e gahua, po ke nākai gahua e matagahua nei? Ai leva foki ni, mai he fakatutalaaga mo e matakau nei ne kua hoko mai ke taute e matagahua ia mo mautolu. Onoono ke he taha ni po ke ua e faahi tapu, ti maeke mo e ha kitia kua kamata nakai e akau ke he tau taro vine ke mamate. But maeke agaia ni foki, ka e ha mautolu foki e gahua, ka e onoono ke ai taha ni e vaikona ne fakaaoga he aho nei, ka e onoono atu foki ke he taha, ke ua e vaikona ha mautolu ne kumikumi atu ki ai. Pehē mai foki, ko e mitaki e puhala nei, he nākai lauia falu he tau akau. Ka e ha ha i ai falu a tau kumikumiaga ke he fakaaogaaga he tau manu ikiiki, ko e tau insects, amanaki atu ke he tau magaaho i mua. Fēfē kaeke kua mitaki e matagahua nei, fai onoonoaga nakai ke he tau matakavi he motu ne toe ne lahi mahaki e lekua ke he taro vine? Ko e ha mautolu a onoonoaga, ai ke onoono lahi a mautolu ke he tau matakavi ne kelea lahi, ai onoono a mautolu ka ke he tau matakavi ne ikiiki agaia ni tuga e matakavi ne gahua ki ai ke he magaaho pogipogi nei. Tau matakavi ka ne maeke a mautolu ke kitia, maeke a mautolu ke utakehe e taro vine. Ka onoono a tautolu ke he falu he tau maaga he tautolu a motu, kua tuga pihia kua molea lahi tei ka ha. Ka e maeke agaia ni ka ha e tau tagata he tau ha lautolu tau kaina, ka pehē mitaki e puhala nei, maeke mo mautolu ha ke hataki atu ki a lautolu, ko e ha ha i ai e vai ka ne maeke ki a lautolu ke fakaaoga ke tamate aki e taro vine ha lautolu a tau kalakala kaina, po ke falu tau matakavi ni ne manako a lautolu ke tamate foki. Ne hafagi e Fale Tau Tāoga Niue ke he tau tagata he faahi tapu kua mole. Maeke ai he tokologa e tau tagata he motu mo e tau tagata fenoga evaeva mai ki Niue, ke fakalataha atu ke kitekite, mo e iloa e tau aga fakamotu, tau gahua kehekehe he tagata Niue, mo e faahi gahua nei. Ne hafagi ai e Fale he Tau Tāoga Niue ke he faahi tapu kua mole, ke lata mo e tau tagata, mo e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu, ke o atu ke fiafia mo kitekite atu ke he tau koloa kehekehe ne toka ai ke he Fale Tau Tāoga Niue. Loga foki e tau feua kehekehe kua tauteute ai e faahi gahua, ke he tau lalaga, tau gahua talatalai, mo e tau fakafiafiaaga ke lata mo e aho. Fiafia lahi a lautolu ne fakatokatoka e fakaholoaga nei, ke fakaohooho e tau tagata ke o atu ke kitekite, mo e kitia e tau aga fakamotu ha Niue. Mailoga auloa e tautolu e mahuiga he faahi gahua nei. Ko e tuaga he Tāoga Niue ke fakamalolō e tau aga mo e tau aga fakamotu. Ko e aga fakamotu, ko e Tāoga Niue. Nākai ko e taha mena noa ni kua lalafi mai ki luga he moui ha taua. Ka ko e Tāoga Niue, ke fakamalolō ke tonuhia a taua, ko e tau tagata Niue. Kaeke nākai fai aga motu, ke iloa fēfē e koe ko hai a hai? Ko e Tāoga Niue, ko e taha faahi mahuiga, mo e atihakeaga he moui he kautū nei. Fakatufono Niu Silani, fakaaue oue tulou, kua lagomatai mai ke he tau fekau he faahi gahua Tāoga Niue. Ko e taha nei he tau gahua kua lagomatai lahi a lautolu ki ai foki. Ke he Ikipule fakamua he faahi Tāoga Niue, ko e Lilifu Sonia Talagi. Ke he ha tautolu tau gahua he tau 2025 ke 2026 nei. Hoko mai au ke he tuaga nei, mo e tau lima haana kua leva e fofola ke fakafeleveia mai. Fakaaue foki, ha ko ia ne omoi lahi ke fakahoko e open day nei he tau kua mole. Ti hanei, ko e liu a tautolu fakamooli. He tau nei, ko e liogi fakalahi ke liu foki, tau tau i mua. Ko e aho fani, nai ke hau mai e tau tagata ke kitekite ke he Fale he Tau Tāoga Niue. Ko e tau aho oti, ka fenoga mai a tautolu ke he Fale he Tau Tāoga Niue, ne totogi a tautolu ke o atu ki loto. Ka ko e aho nei, kua nākai fai totogi a tautolu ke o atu ki loto. Ko e tau tagata oti. Tau nonofo motu, tau magafaoa evaeva mai, ti pihia ke he tau tagata fenoga evaeva. Ko e aho ke fakamatalahi e tāoga motu. Tau koloa motu, tau taleni kehekehe, tau tala ke he motu mo e loga atu foki. Ko e aho ke fakamatalahi e tuaga he tagata Niue. Aho ke maeke ke fakakite falu he tau tala ki a Niue. Ko e aho ke fakapuloa a Niue, mo e haana a tau aga. Aho ke fakamalu mahuiga e tagata Niue. Amanaki lahi a lautolu ke fakatumau e tau fakaholoaga nei, ke lata mo e tau tau mai mua, mo e maeke ke moua loga e tau puhala kehekehe ke fakafiafia, mua atu ke he tau koli fiafia, tau lalaga, mo e tokologa e tau tagata ke kau auloa ke he tau aho pehē nei. Pehē mai e talahauaga he faahi gahua he Fale Tau Tāoga Niue, ke fakatumau e tau aga fakamotu, ke matalahi a koe tagata Niue. Ne fakahoko he matakau Niue Soccer Association e taha feua pelē soccer ke lata mo lautolu e tau fanau he aoga ikiiki, ke he Aho Faiumu he faahi tapu kua mole ke he fonua aoga i Paliati. Kua kitia ai e tokologa he tau matakau he tau fanau ikiiki mai he tau maaga, kua tolotolo atu ke he fonua aoga i Paliati, ke lata mo e ha lautolu a tau feua pelē soccer. Lahi e fiafia mo e tokologa e tau matakau kua kau auloa ke he tau feua nei. Hafagi ai he Lilifu Ikipule Richie Mautama e tau feua he aho. Ko e tau matakau ne kautū ai ke he tau feua soccer he aho, ke lata mo e tau tau 5 ke he 8, ne kautū ai e matakau ha Alofi 1, tū ua e matakau ha Alofi 2, tū tolu e matakau Avatele, mo e tū fā matakau Hakupu. Tau matakau 9 ke he 12, kautū ai e matakau ha Alofi 1, tū ua e matakau Avatele, tū tolu e matakau Blue Bean mai Mutalau, mo e tū fā e matakau ha Alofi 2. Kautū ai e matakau ha Alofi 1 ke he Pool A, kautū ai e matakau ha Avatele ke he Pool B. Pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia ma e afiafi nei. Nonofo ā mo e monuina.